Mayap a gatpanapun pu. Opu, abanggit na pu nitang manikurista ku napun, kasi pu pepa-manicure ku keng Angeles. Abanggit na pu, atin pu kanung magkukulam a magaling keni king Masantul, Sapang Kawayan. Ikayu pu i Rhoda, Rhoda Katakutan? Opu, akilala na ku pu kanu nya minsan tinagun yang batalya keni king Masantul, opu. Ay, aldong dis pu. Ay, kataba yu pu pala, ne. Ay, ini pu, pigdala da kayu pung leche flan ampong bobotu. Opu, siyempre, aparte ya pa ing bayad yu pota. Atin ku pu kasing pepakulam dati, keng Angeles mu rin pu, kasalang sangke. O kaya pu, ala man milyari, e, mantina lang. Ay, kabalan ya ata ing lamaran a Pasing a ita, opu. Atin siguru nga karamut a albularyo. Ay, o ka, migastus kung maragul ka, ay, ala man, mitaki na lang ing pera ku. Tsaka magkanu kung mabli karing leche flan a pisali ku? Imalino ku mu pu, ne, ba ing sabla. Sabi na pu kasi tang kaluguran ku, fixed rate pu ing kulam yu, 1,000, tutu pu ita? Ay, wa, kamuran. Malaki pung kamuran kumpara ke Patleng, kaya man tatalab karin. Makisuki yu na ku kanyan. O, ita pin pu, Atsing Rhoda, ing kumari kung Pasing, o, takigiligit na ku, ane katas a puluk. Opu, ane katas a lub. Daig no pa ring manga piangsugi nung makayasta ya. Balamu atin yang asyenda, ala ne man. O, itang bale da nya ku kalati, nabula nya mu ning kabayu, miragsa ya, e. O, makanta ya pu, akigiligit na ku talaga. Opu, o, pila na ke pung banua mikilala, o, ning, ngeni ya pa kain, ngeni pa linwal tutu nang ugali. Makakamas, opu, lamaran ya talaga. Metung mu pu ing buri kung malyari, ne. Simple mu, alanan. Opu, buri kung mika-alanan ya, manibat kanuan angga talampakan. Opu, mitmung katawan. Bakanta pu dumine lulwal bale. Apo pu, tang asaganan ke keng pisamban, bayu mag-umpisa ing misa, lawe keng marok, manibat a babo angga lalam, opu. Leng ku mu nung makayasta ya pang mayabang ing lamaran a yan, opu. Kasi pu panamdaman na, makayungus ya bili kumpara kaku, ay, no, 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 ali pu. Atin kayu pung promo? Nung magdagdag ku pu 500, malyari ku pa pung mag-request metung a dagdag a pasakit? Ay, wa, kagalante yu pu. Opu, naku, kasanting balu, ita pu kasi keng Patleng, overpriced, opu, e biasa magnegosyu. O, sige pu, ing buri ku pung malyari pa kang Pasing, buri ku pu kumamu yang ulad keng dungus, opu. Bakanta potang makasilyas ya, akit na, e, Diyos ku, mamanila ka keng akit na. Purus ka, e, purus ulad ing takla na. Adya pung pilang Bapu Maria ing pangadi na, opu. Talagang pati nga pu, buri ku mamanakla yang ulad, opu. King primeru gatal-gatal ya pitaklan, kaya potang makasilyas ya, kaya potang lawen na keng danum, keng kubeta, ay, kulait ya, bumulay ya galudgud keng akit na, opu, ay, o, gagagad ku. Sige pu, gawan yu na. Bali, 1,500 pu ing suma total, ne. Bali pu, patse migtagumpe kayu keng pamangulam kang Pasing, ay, balikan da kayu pu, e mu misan, opu, susumpa ku kekayu yan, opu. Paniwalan yu pu, susumpa ku kekayu, balikan da kayu. Tsaka i-refer da kayu pu karing amiga ku, opu. Ay, mangakwarta la pu reta. E na ku man makipagkaluguran karing kalulu. O, ita pu, samasan yu pu, ne. Pota kamu dyan mu mayasug ing Pasing, malugi ku. Opu, awa. Ay, magluid pa pu sana ing bie yu keti yatu. At saka mag-reduce ko pung bagya. Opu, pota mayatake kayu, opu. O, ita pu, salamat pu, ne. Ay, nuko, Pasing, miyadya na ka. E bali nung peke paten mu. Mitdas!